Labban dēinan, šandēinan as neikauja en meddju, be stwi as aupallusi krimmans. As ni waīda, kāigi tennas ast pabilītas prūsiskai, sklāit leītawiskai sta ast voveraitės. Jā, stwi as aupallusi krimmans. Dīgi stwi as aupallusi meddjas wāgan, melnīnin. Spārtai gardu. Stwi prei Šatrijas pilligarban aūga timjāns, be dīgi stwi aūga paustiska prasseli. Be sta ni ast zemmis wāga, sta ast paustiska prasseli.